Arwi erwàng shv̀ngkà tashìnøng we pèmènvm chvngmaq shvngbe svng pàmvrá. Deni mòngzv̀r we dìngku tìyu taq gv̀msùng nvngshàì wa we kà vgo taqkèní tiqdungcè dvtit tvle mvyǿng we taq vpǿí we pèmènvm chvngmaq rvcv́ngcè gǿ vrv̀m nø té lú ngì we bv̀nlì wa ìe. Bv̀nlì nø tiqnv́r taq vchuq ni walv́m gv̀r yà ngà dø tiqdvchá bv̀nlì wa we gǿ vrv̀m taq nø gv̀msùng gùng we íe. Tiq gǿ yv́ng nø té gùng nø tiq gǿ yv́ng nø cv́m gùng we v̄le. Í we té gùng gǿ yv́ng nø té be nø cv́m gùng gǿ yv́ng nø cv́m ni be we svng yv́ng lúnshìe. Yadang nø bv̀nlì wa lòng taq di we íe. Bv̀nlì taq tiq gǿ ínìgø tiq rvp ínìgø gùng we nvng lv́ngshì we gv̀msùng svng cun shá ràe. Gùng ra we gv̀msùng svng shvlá dv̀ngwa lv́ngshì shálv́m gvzà vchak we íe. Gùng we nvng lv́nglv́m bukget gø cun ràe. Shvlá wa nàrangò bukget tiq lùng nø gv̀msùng nvng lúnshì we wa mvtaq tiqdvciq lvpat shvla dø v́l shvla lunge. Wervt vdè yv́ng gùng we gv̀msùng lùng svng zǿm lúnlv́m shvlá vtvng tiq lùng nø gv̀msùng mvkongshì lùng íe. Gv̀msùng mvkongshì we taq tiq gǿ nvng tiq gǿ nø màbóng. Kadø ínìgø vdèí èlú nò we gv̀msùng yv́ngkèní tiqcé yà kàìnung mø̀íni vnícé yà kàìnung zvngwa bàn svng di nø shøpshì ràe. Vdè taq mvzangv̀m we gv̀msùng lùng í nø dìlv́m v́mlv́m gwashìlv́m lv́nglv́m yv́ng luqkéò høq lv̄ngshì ràe wae. Weni weni lávmrì nø weni èlú nò yv́ngkèní svmaq svmaq nvngshì ràe. Kàshvdún tiqni pungwà kínglap èlú nò nìnø pungwà yálap mø̀í nìnø tiqkínglap nø nvngshì ràe. Gǿ vrv̀m nø gv̀msùng rà we wa íe. Gv̀msùng mvrà we vsvng nø tiq gǿ gø màvl. Shiqshàn dang paqzí dang dvbvngkélv́m dang taq gv̀msùng ràe. Wedø ràra dvgvp í cancan lú shvla we nø mèkòngò we gv̀msùng kèní wa lv́ng lúnshìe. Wervt gǿ vrv̀m bv̀nlì waí gv̀msùng mvkungshàì wa nø paqzí vdè rìò nònggùn zi shv̀ngkà taqkèní dvtit tvle we nø yv́ng na ròe. Shv̀ngkà tashìnøng we shvngbe gaq svng oqà